إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа хьадуьйцу эхартенахь шен ша берриге хьан гучубер хилар. И баккъалла аьлча инзаре чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Айхьа мел еллина долу хӀума, эца хьайн мел еллина долу хӀуманца, аьлла долу дешнашца, йина йолу Ӏамалца хьо ма-варра хьан вогӀур волуш ву хьо. Тешалш болуш хьайна тӀехь. Мел оьзда доцуш, мел хӀума аьлла хуьлийла я дина хуьлийла, хьан хӀума хьадуьйцуш. Масала, дуьнен чохь, валлахӀи, аса и дан ма ца дина, я валлахӀи, ала ма ца аьлла аьлча, хьуна кочара долу иза. Амма эхартенахь хьайн массо а хӀуманца нахала вер волуш ву хьо. Дика Ӏамал елахь, ха мукърау китабия, инни зананту анни мулакъин хьисабия, бохуш гӀокхвеш лелар ву хьо. Ойла йой ахь, Дала мел кхоьллина долу адамна хезаш ву хьо, гуш ву хьо. Хьо дика хиллехь, дика вара аьлла, хьо вон хиллехь, вон вара аьлла. Иза ирча хӀума ду. Важа чӀогӀа доккха хӀума ду, хӀара чӀогӀа ирча хӀума ду. Масала, зулам дина, тешнабехк бина, ямартло йина, зина дина. И гучудаьллахь, и массанхьа гучудаьллахь. Иза чӀогӀа эхье хӀума ду. Амма Дела ва ма везар цхьаъ вина, ламаз дина, марха дина, Делан некъа тӀе къахьегахь, иза чӀогӀа исбаьхьа хаза хӀума ду. Цундела олу цо: «Ха мукърау китабия, хӀай нах, дешал сан тептар. Инни зананту анни мулакъин хьисабия. Суна ха ма хаьара, со сайн Дела волчу хьан вогӀур вуй, цо суна хьесап дийр дуй. Цундела аса дика Ӏамал йира», — бохуша, дуьйцур ду цо иза. Воккхавеш шен балхах. Амма шен жайна аьрру агӀор хьаделлачо, иза къайладаккха яьчхьара ву, амма цхьа а хӀума къайладер дац. Ша верриге гучувер ву ма-варра. «Ва баразу лиллахи жамиъа». Ша верриге гучувер ву, боху Дала шена. Цхьа а цхьаъ вовр вац, къайлавер вац, вицлур вац. ХӀора Адаман тӀера схьа, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьалера Адаман тӀе кхаччалц ша верриге хьан гучувер ву. Ша верриге хьан гучувер ву стенца? Ӏамалца. Ша йина йолчу Ӏамалца. Дика елахь дика, вон елахь вон. Якъулу ТаӀала: «Ва баразу лиллахи, ай баразатил халаикъу куллаха барруха ва фажируха». Аьлча, Аллахьан хьан гучубевлла бу ша берриге а диканаш, вонаш, ийман диллинарш, керстанаш. Делан некъа тӀе къахьегнарш, мотт биттинарш, ша берриге хьан гучубер бу. ХӀинца таханлерчу дийнахь мел дукха нах бу вайна, мотт биттина, и къайла а баьлла Ӏаш. Дохьа хьенех дӀавахьийтина цо, хӀара хьенех вейтина цо. Я иштта мел дукха бу. Доцчун хӀума лачкъийна, хӀокхунна тешнабехк бина, доцчун ямартло йина, и мила ву ца хууш, и да дайна. И таханлерчу дийнахь чохь ду, амма эхартенахь ша дерриге гучудер долуш ду. Бина тоьхна мотт, тӀе хьажийна пӀелг, хьажийна бӀаьрг, ша долу хӀума гучудер долуш ду. ТӀолахь вела а воьлуш, «Ассаламу Ӏалайкум» бохуш, саламаш а делла, кийра хилла йолу хьагӀ юй, эхартенахь хьан гучуер ю. Хьоьга цо делла долу салам дарий цу хенахь, вела а къежаш дара. Даг чохь оцунна ца везаш вара хьуна, хьан гучудер ду ша дерриге. Аьлча ахь тахана мел лечкъийна долу хӀума даг чохь хуьлийла иза, тӀолахь хуьлийла иза. Ша долу хьайн хӀуманций гучувер ву хьо бохург ду иза. Хьайн массо а чу Ӏамалций. Хьо хьуй гучуваьлла Ӏаш вац хьо. Айхьа къайлах, къулах лелийна долу ша долу хӀумаш дуй, цаьрций гучувер волуш ву хьо. Лиллахи вахьдаху аль-вахьидиль къаххар. Аллахьан гучудеш долуш ду и ша долу хӀума, ша цхьаъ волуш волу, массо а хӀума эшийна волуш волу. Иджтамаъу лаху фи барази миналь арди, ва хуваль макану ллази лайса фихи шайъун ястуру ахьадан. Хьагулбийр болуш бу Аллахь Дала уьш цхьана меттехь. Цу меттехь боху, цхьаллиг цхьа агӀо бац царна къайлабовла. Аьлча, кхин цхьа латта ду, эцу латтана тӀе хьагулбийр болуш бу ша берриге. Цу латтана тӀе дӀалачкъа я кол яц, я ор дац, я лам бац, цхьа хӀума яц, шера латта ду. Цу шера латтана тӀе дӀахӀиттина бу уьш, бомаш санна. Цхьа а цхьаъ охьатаӀа, дӀатаӀа аьтто бац. Ша верриге гуш ву, боху цо. Цигахь, факъала дуӀафау лиллазина стакбару, хӀинца хазачи долуш ду хӀара. ТӀаьхьахӀиттинчара, гӀийр хилчара эр ду боху, лиллазина стакбару, хьалха бевлла хилчаьрга. إنا كنا لكم تبعا, тхо шуна тӀаьхьахӀиттина ма дара, шу элой дара, шу хьалха девлла дара, шу паччахьой дара. Иштта кхидӀа а, иштта тхуна алапа луш, иштта тхуна болх а луш. فهل أنتم مغنون من عذاب الله من شيء؟ Аш бохург деш лелаш ма дарий тхо дуьнен чохь? ХӀинца тхуна тӀе тӀехӀоьттина долу хьолах цхьа жимма тхуна тӀера хӀара бала айа, цхьа агӀо буй шу, цхьа аьтто буй шу? قالوا لو هدانا الله لهديناكم. Ткъа хьалхахӀиттинчара эр ду боху. Жоп муха ду церан? ХӀан, мегий дехьа хьо ас бохург деш лелла, цхьа жимма дина гӀо до ас хьуна. Суна муьтӀахь ма варийца хьо. Бохий цо? Деца боху. Шайна аш бехк бичи а, ца бичи а, шайна аш собар дичи а, ца дичи а, тхан шуна дан хӀума дац шуна, довла меттиг йолуш дац шуна вай. ТӀаьхьахӀиттина хилла долу шу, и хьалха девлла хилла долу шаьш, вай цхьаллиг цхьаьна довла меттиг яц шуна, боху цара. Шу бехк бу шу тӀаьхьахӀиттарна. Тхан бехк бу харцо лелош тхо хьалха довларна, эр ду цара. Шуна шу тхоьга кӀелхьардахалур дац шуна, я тхоьга шу, я шу тхоьга вай вовший дагӀо дац шуна. Вай ша дерриге жоьжахати чу доьлхуш ду шуна, боху цара. Цу кепара хьан гучудели ша дерриге. Эхарт дийнахь ша верриге хьан гучувер ву, со дан хӀума ца хилла ваханера, аьтто ца хилла ваханера, кхеравелла ваханера, бохуш долу хӀума хӀун меттахь дӀадолуш ду. فاستخف قومه فأطاعوه, боху Дала. ФирӀавнанна тӀаьхьахӀиттина цуьнан нах, цуьнан къам, цуьнан эскар. Хууш шехьа шайна и ФирӀавн харц вуй. ХӀунда хӀиттира хьуна аьлча, فاستخف, цо уьш кхерийра. Шу шена тӀаьхьа ца хӀитта, ша шу дойур ду аьлла. Куьг-ког доккхуш, хьалтухуш хилла ФирӀавнас. ТӀаккха уьш кхера а белла ФирӀавнан тӀаьхьахӀиттира. Аьлча керстаналличуьра ара ца бовлуш, и шен керстаналла дӀадаьхьира цара. ТӀаккха Дала бо хӀунда? Уьш тӀехбевлла зуламхой бара. ТӀаьхьахӀиттинарш бара, бо Дала, зуламхой. Уьш кӀелхьарбохуш бац Дала, кхерабелла бара уьш аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо нагахь санна зуламхочун тӀаьхьахӀоьттина вуй хьо? Дан хӀума дацара сан, алапа, доьзал кхаба, я цхьа хӀара, я цхьа важа, бохуш, я кхеравелла, со вуьйр ву аьллера, бохуш, хьо зуламхочун тӀаьхьахӀуттий хьо? Муртад волий хьо, мунафикъ волий хьо? Ца дича ца волу бохуш, хьайн цӀулг кӀелхьарйоккхуш, нах чу беттий ахь, нахана чу лелхий хьо, нах бойий ахь? ХӀокху аятан кӀел вохуш ву хьо. Дала и ФирӀавнан уьш тӀаьхьахӀиттинера аьлла, уьш кӀелхьар ца беха, кхерабеллера аьлла. Кхера хӀун ду? Шаьш шайн цӀулг кӀелхьарйоккхуш, кхинаш чу ма биттина уьш, боху Дала. Кхинаш цара байа а байина. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху: وأدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Ша элира боху, и ФирӀавнан эскар дуй, кхин чӀогӀа Ӏазабан чу кхисса уьш аьлла. Дуьнен чохь Ӏазаб ду царна. غدوا وعشيا, Ӏуьйрина, суьйрина, цу ФирӀавнна а, цуьнан эскарна а дохуш Ӏазаб ду, боху Дала. Ӏуьйрина, суьйрина уьш багош дохуш Ӏазаб ду, царна таӀзар луш. Эхарт дийнахь кхин доккхачу Ӏазабан чу буьгур бу, боху Дала, ша уьш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и хьалхахӀоьттинарг, и тӀаьхьахӀоьттинарг шиъ и жоьжахати воьдуш ву цхьаьна. Сан доьзал кхаба дан хӀума ца хиллерий, со кхеравеллерий, суна хӀара дийр ду аьллерий, вуьйр ву аьллерий, бохуш долу хӀуманаш ша цигахь къобал дийр долуш дац хьуна. ДӀахаийла хӀоранна. Цундела керстанахана вохкавелла, я керста тӀагӀутан, и дӀахӀоттош цигахь къахьоьгуш волу стаг вуй, болх беш волу стаг. Цунна хаийла, эхарт дийнахь шен вала меттиг хир боций. Дала муха боху: وإذ يتحاجون في النار. Жоьжахати чохь къийсалур бу, боху, уьш вовшийн. Дуьнен чохь тӀаьхьа а, хьалха а хӀиттинарш барий, жоьжахати чохь къийсалуш хир бу уьш. فيقول الضعفاء, тӀаьхьахӀиттинчара эр ду, للذين استكبروا, хьалха бевлла хиллачаьрга: إنا كنا لكم تبعا, тхо шуна тӀаьхьахӀиттина ма дара, аша бохург деш, ве аьлларг вуьйш, такхо веза аьлларг такхош, чулелха аьлча чулелхаш, де-буьйсий доцуш, аьтту, хала ду доцуш, шуна тӀаьхьахӀиттина лелаш ма дара тхо. فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ ХӀин хӀокху жоьжахати чохь ду тхо. Цу жоьжахатин Ӏазабах цхьа дакъа тхоьгара дӀадаккха лой шуьга? قال الذين استكبروا. ТӀаккха хьалха бевллачара эр ду боху: إنا كل فيها. Тхо ша дерриге а ду кху чохь. إن الله قد حكم بين العباد. Цу АллахӀ Дала баккъала хьукам дина Дала ма даьлла шен лайшна юкъахь. И боху хӀун ду? Шу тӀаьхьахӀиттар хиларна, шу тхуна тӀаьхьахӀиттина хиларна дуй? Аллахь Дала хьукам дина шуна, шуна жоьжахати хир ю аьлла даиман. Тхоьга и хийцалур дац, боху ду и цхьаъ. ШолгӀаниг а, тхо шуьца ций кху жоьжахати чохь догуш ду. Ша жоьжахати чохь вогуш хилча, ша муха воккхур ву хьо кӀелара? ЦӀергара стаг кӀелара хьаьнга ваккхало, и цӀергахь вацахь? Ткъа ша цӀергахь хилча, цо муха воккхур ву и цӀергара? Ткъа ша ма вуй цу цӀерахь? Ткъа цуьнан цхьаьллиг цхьа ян ницкъ а бац. ТӀаьхьахӀиттинчара боху: «ХӀай тхан Дела, и хьалха бевлла хилларш барий тхан, тхо Ӏехош, тхо кхерош лелла болу. Царна кхин чӀогӀа ло Ӏазаб. Шозза, я кхузза, я иттазза алсам лохьа царна. Цаьрца ца безам алсам бу цуьнан. Дуьнен чохь мара ветталуш, суна хӀара даржа ло, суна алсам ло, ша балхара дӀаваккхарна кхоьруш леллехь а, амма эхарт дийнахь цунна Ӏазаб ло кхин чӀогӀа, бохуш ву иза. «Къала ликулли диъфун, валакин ла таъламун». ХӀоранна шена догӀу ду шуна, амма шуна хӀума ца хаьа. ХӀунда аьлча хӀоранна шегахь долу Ӏазаб чӀогӀа хетар ду. Шегахь долу Ӏазаб чӀогӀа хетар ду. Цхьаволчуьнгахь Ӏазаб кӀезиг хила там бу вукхуьнгахь волчуьнга, амма хӀокхунна шегахь Ӏазаб чӀогӀа хетар ду. Жоьжахати чохь уггар лахара Ӏазаб, иза муьлург ду аьлча, кога кӀел алу юьллу, цхьаннах кӀега олу. Хье кхехкаш дукха йовхонна. Иза уггар лахара Ӏазаб ду. Цунна моьттур ду боху, шегахь санна Ӏазаб цхьаьллиг цхьаьнгахь а дац. ХӀунда аьлча вайна хаа ма хаьа дуьнен чохь корта лазбаьлча муха хуьлу. И корта хьераболий, вала волу меттиг боцуш, и лазар бес-бесара ду, амма инзаре корта эккха боллуш лазболу. Ткъа ойла йо ахь, жоьжахати чохь и лазар, Аллахь Дала лардойла вай. «Ва къалат улахум ли ухрахум: фама кана лакум алайна мин фадлин, фазукъул азаба бима кунтум таксибун». Цу кепара вовшийн бехке а беш, хьалха бевллачара тӀаьхьахӀиттинарш, тӀаьхьахӀиттинчара хьалха бевлларш: «Антум сададнакум анил худа». Аша тхо духа ма диттира нийсонах, баъда из джаа, ша йеъначул тӀаьхьа, бохуша, вовшийн бехке а беш, вовшийн неӀалташ кхуьйсуш лела уьш. Цундела дийна волчун таханлерчу дийнахь бахьана ду, хан ю, пурба ду, нийсо тӀе а лаьцна харцонах аравала, тиларчух араваьлла нийсонна чу ваха. Цундела хьо вуьйр вара алий, я дуьненан цхьана даьхнина алапа лур ду алий, Ӏеха а велла, хьо ма кхосса жоьжахатан чу. Ма ве хьо хӀаллак. Ма хӀотта керста нахана балха. Ма гӀо, ма Ӏехало, ма де зулам. ХӀоранна Аллахь Дела волу хууш ма ду, иза харц дуй, и бакъ доций, и тилабелла нах буй. Цундела Далла тӀе верза. Цу эхарт дийнахь Ӏункарнехьа чукхуьссур бу уьш жоьжахатан. Яххьаш керчар ю церан, хийцар ю уьш. Шалха-кхалха а беш, жоьжахатан чукхуьссур болуш бу уьш. Шалха-кхалха а беш, жоьжахатан чукхуьссур болуш бу уьш. Цара цигахь эр ду: «Шайн дакъаза довлар, Аллахьна а, цуьнан пайхамарна а муьтӀахь хилла делира шаьш». Дала кхечанхьа муха боху: «Ва явма яъудду ззалиму Ӏала ядайхи, якъулу: я лайтани иттахазту маӀар расули сабила». Цу дийнахьа шен шина куьйгах кадеттар ду боху цо иштта, цоьстур ду боху цо. Аьтту ван куьг, юха аьрру ван куьг. Ша олуш, пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина велира ша. ХӀинца хьала ладогӀалахь, юха кхин боху цо: «Я лайтани лам аттахиз фуланан халила». Шен дакъаза валарг, хьенехана тӀаьхьахӀоьттина ма велира ша, эр ду цо. И до хьенех варий, цунна тӀаьхьахӀоьттина ма велира ша. Цо бохург дина, цуьнах кхеравелла, я цуьнах Ӏехавелла ма велира ша. «Лакъад адаллани Ӏани ззикри баъда из джаани». Шена и бакъдерг деъначул тӀаьхьа, и Къуръан деъначул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа ца хӀуттуш, и доцучунна тӀаьхьахӀоьттина галваьккхира цо ша. «Ва кана шайтану лил инсани хазула». Ткъа и марздинарг цунна и шайтӀа дара, ткъа шайтӀо адам дӀатосу, галдоккхий. ШайтӀо хӀун эр долуш ду? «Инни даӀавтукум фастаджабтум ли». Ша шу кхайкхира, аша шена жоп делира. «Фала талумуни», ша бехке ма де, «ва луму анфусакум», шаьш де бехке. Ша шу кхерийнера, шуна ша гина а дац. Амма ша шун даг чу тесира, шу шена тӀаьхьахӀиттира. Цундела цу эхарт дийнахьа зуламхошна тӀаьхьа а хӀоьттина хьо лелара, керстанна хьо тӀаьхьа а хӀоьттина хьо лелара, кхана хьо дохковаьнна волу хӀума ду иза. Кхана хьо дохковаьнна волу хӀума ду иза, хьайн куьйгаш ахь ка детташ, хьайн пхьаьрсах ахь ка детташ, цеста а цоьстуш. Амма хьуна цунах бала пайда хир бац, хьох къахетар долуш цигахь цхьа а вац хьуна. Хьох къахетар долуш цигахь цхьа а вац хьуна. Цул совнах, эхарт дийнахь мунафикъ наха а эр ду: «انظرونا نقتبس من نوركم». Ийман диллина болу нах, церан яххьаш нур хир ю, серло хир ю. Ткъа иза ийман диллина болчу нахана юккъахь хилла болу мунафикъ нах барий, тхо а ду шу санна бохуш, цаьрца ламаш а деш, кхидӀа а лела а лелаш хилла болу. Цаьргахь нур хир дац, цаьргахь бода хир бу, Ӏаьржа хир бу уьш, боьха хир бу уьш. Цара эр ду: «ХӀай ийман диллина, хӀай нах, схьадерзийша, шуьгара цхьа жимма нур кхетар дара». ХӀунда аьлча, масала, и чиркх дӀабирзича, цуьнан серло тӀекхета. Цара эр ду боху. Ай, хӀунда бохуш ду мунафикъ нах? Уьш шайна тӀе схьабирзича, нур шайна схьакхетта, мелла а там хилийта гӀерташ. Амма ийман диллина болу нах дӀабоьрзур бац. ТӀаккха цара эр ду: «Тхо шуьца ма дара дийнахь, хӀун хилли вайна юккъера?» Амма шу мунафикъаш хилар и хилла. Шуьгахь дерг мунапакъалла хилла. Цундела, эхарт дийнахьа, аша ло аьлча, шуна хин къурд лур бац, хьарам бу царна. Жоьжахати чохь болчу наханна, хӀинца дуьнен чохь хьуна хьакха муха ю хьарам? Жоьжахати чохь болчу нахана АллахӀ Дала хьарам дина ду ялсаманин чохь долу массо а хӀума. Цу кепара жоьжахати чохь болчарна хин къурд лур бац, цхьа Ӏоза кхалла я стом лур бац, я кемсийн буьртиг лур бац царна, цхьа хӀума лур яц царна. Жоьжахати чохь болчарна. ХӀунда? АллахӀ Дала даьккхина хьукум ду эхартан. Жоьжахати чохь болчу наханна хьарам бу стом, рицкъ, хи. Хьарам ду аьлла, ялсаманин чуьра. Цу кепара жоьжахати чохь болчарна церан шайн малар ду, шайн стом бу. Стом закъкъум бу, вай селхана бийцира иза, кӀо болуш, баьӀаш долуш. Церан малар иза цӀеста, эчиг, ноткъа, цӀий, соьла, боьха мел йолу хӀума. И шайга кхихкина йолуш. И тӀеялийча, юьхь тӀера кхора охьа а доккхуш, чӀор охьа а доккхуш. Церан, жоьжахати чохь болчеран, церан шайн рицкъ ду. Ирча а долуш, боьха а долуш. И ялсаман чохь болчарна хьарам ду, ялсаман чохь дерг а жоьжахати чохь болчарна хьарам ду. Аьлча, АллахӀ Дала ялсаман чохь болчарна диканиг бен хуьлуьйтур дац аьлла хьукум дина, жоьжахати чохь болчарна вониг бен хуьлуьйтур дац аьлла хьукум дина. И хийца цхьа а вац. Цу кепара мунафикъ наханна цхьаллиг цхьа хӀума кхочур долуш дац ялсаман чохь болчарах. Хьуна гича, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьажа, хьуна гича, хӀинца ахь цхьа хӀума дуьйцучу хенахь муха олахь? Хьо цига хиллехьара, ма чӀогӀа цецвер вара хьо. Ма тамашийна хӀума дара иза. Дийцича кхетар воцуш хӀума ду иза, ган ца гича, олу иштта хӀума дуьйцу-кх ахь. Хила а хуьлу и хӀума, мел чӀогӀа дийцарх и хӀума, шена ган ца гича цу хӀуман сурт хӀотталур доцуш. И тамашийна долуш я ирча долуш иза. Мел чӀогӀа дийцарх дешнаш ца тоьуш хуьлу и хӀума, шена ган ца гича, кхетар воцуш. Дала боху: «ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم». Хьуна гича, хӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуламхой шайн Дална хьалха лаьтташ, барт хоттуш цаьрга. «يرجع بعضكم إلى بعض القول», вовшийн дешнаш детташ, вовшийн луьйш, вовшийн неӀалт кхайкхош, вовшийн бехке беш: хьо вара цигахь бехке, хьо вара, хьо иштта ца хиллехь, со иштта хир вацара, ахь цигахь ма элира, ахь цигахь ма дира, ахь цигахь ма дийцира бохуш, вовшийн бехке беш бу уьш, вовшийн тӀетоьттуш. Доцчунна тӀе а теттина ша кӀелхьарвала гӀерта, хӀара хӀокхунна тӀе а теттина дори кӀелхьарвала гӀерта, масала, дуьнен чохь муха хир дара? Кхеле хьавалийна масийтта, цхьа хӀума дина аьлла. ТӀаккха цхьаъ кӀелхьарвала ваьлча, суна ца хаарий, хӀокхунна бехк барий, хӀокхо аьлла ваханерий, я шен таӀзаран хан кӀезиг тӀеойда гӀерта иза, я гуттаренга аравала гӀерташ хилча, муха хир вара иза дуьнен чохь? Я цунна тӀе цхьа тешал а дина, изий варан бехке, со цигахь вацара, ас хӀара бен ца дина аьлла, тӀе тешал а дина, дӀа муха гӀур вара? Оцу кепара вовшийн бехке бан гӀерташ бу уьш цигахь. Цхьаболчара эр ду вукхаьрга: «Шу ца хиллехь, тхо ийман диллина хир ма дара, аш гал ма даьхи тхо». «قال الذين استكبروا للذين استضعفوا». Хьалха болчара эр ду тӀехӀиттинчаьрга: «أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم؟» Шу нийсо йиъначул тӀехьа шу галдаьхнарш шаьш дара? ХӀоранна ца хаьа шуна пайхамар виъний? ХӀоранна ца хаьа шуна Къуръан дуй? Хьан ву хьо галвоккхуш? Хьан ву хьо галвоккхуш? ХӀоранна хууш ма ду шуна. Доцчу гӀарра аьлла хӀуъа дийцчи, хьуна Къуръан ца девза? Доцчу гӀарра аьлла хӀуъа дийцчи, хьуна Элчанан, саллаллаху алейхи ва саллям, суннат ца девза? Хьуна ца хаьа хьанал, хьарам? До мел доцу хӀуъа дийцарх хаьа хьуна, зина хьарам дуй ца хаьа, мел чӀогӀа хаза дийцарх цо. Иштта, вуьштта бохуш, зина хьарам дуй ца хаьа хьуна? ХӀинца, масала, къайлаха мах олу. И къайлаха мах аларх, валлахӀи, хаьа и хӀоранна хьарам дуй. Риба хьанна ца хаьа хьарам юй? Мила ву ца хууш риба хьарам юй? ХӀинца доцу цхьа ван а веана, иштта, вуьштта, мегаш мел чӀогӀа бахарх хьуна хаьа и хьарам юй. Аьлча хьо тилалур вац цигахь, хьо Ӏехалур вац. Зина хьарам дуй хьуна хаьа. Ахь Къуръан чохь гайта аьлча, хьуна гайта ца хаа там бу иза. Аят муьлха ду ца хаа там бу хьуна. Аллах Делора хьуна хьайн коьрта чохь хаьа и хьарам дуй. ХӀума лачкъо мегаш доций хьуна хаьа. Мичахь, муьлха аят чохь ду аьлча, хьуна гайта ца хаа там бу и. Хьуна Ӏарби мотт ца хаьа, Къуръан дешар ца хаьа, масала. Амма хьуна хӀума лачкъо мегаш доций хаьа. Оццу кепара хаьа хьуна мотт бан мегаш доций. Оццу кепара хаьа хьуна керстаганна вахкавала мегаш доций. Хьуна хууш ма ду иза. Ахь мел чӀогӀа и хаза дин дийцарх. Хьуна хууш ду оццу кепара хьо бусалба ву бахахь, хьайн бусалба дин леладан дезий, леладан ма дезара. Хьайн бусалба динехь хьанал дерг хаьа хьуна, хьарам дерг хаьа хьуна, хьайна мегаш дерг хаьа хьуна, хьайна мегаш доцург хаьа хьуна. Хьуна и шадерриге хууш ду. Цундела бехказло йина вала гӀертар хӀокхуьнгахь дац. Ширк мегаш доций хаьа хьуна, керстаналш мегаш доций хаьа хьуна. Ткъа вукхара хӀун боху? أنحن صددناكم, шаьш ду шуна шу духа диттинарш, шаьш дац? بل أنتم مجرمين, муххале а шу шаьш духа тиладелла, галдевлла. Дуьне дезара шуна. Оха луш долу дарж дезара шуна, оха луш долу ахча дезара шуна, цундела шу шаьш тӀаьхьахӀиттина схьадаьхкира-кх. Аса хьо нуьцкъала схьа валийна дӀахӀоттийна ма вац боху цо цаьрга. Ткъа вукхара хӀун боху? وقال الذين استضعفوا, тӀаьхьахӀиттинчара боху, للذين استكبروا, хьалха бевллачаьрга: بل مكر الليل والنهار. Муххале а, буьйсанна а, дийнахь а дуьйцура аша тхуна, шаьш мел нийса ду, шаьш мел хаза ду, шаьш мел бакъ ду. ТӀаккха тхо шух Ӏехаделира боху цара. إذ تأمروننا, аша шайна омра дора, أن نكفر بالله, АллахӀца шаьш керстанал дар, ونجعل له أندادا, шаьш цуьнца накъост вар а. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب, оцу меттехь церан шадерриге тӀехула дер ду шайн дохко бийлар. Амма эхарт дийнахь дохко валар, хьайна ма-тов велха а велха, цӀийза а цӀийза, охьа а тӀаьхьа, узарш а де, хьох къахета цхьа а вац цигахь. Хьох къахетар долуш дац цигахь. وجعلنا الأغلال في أعناقهم. Цул совнаха ша буржалш тухур ю боху Дала церан логах. Логах буржал хьанна тухуш? ЖӀаьлина туху-кх. Оццул сий охьадер ду церан цигахь. Логах буржал тухур ю царна. Куьйгашах буржал тухур ю царна. Когашах буржал тухур ю царна. Кхаа метте буржал тухур ю царна. Цуьнан вада меттиг йолуш санна. ХӀунда тухуш ю цунна, кхин сий дойуш цуьнан? Цуьнан вада меттиг ю буржал ца тоьхча, дуьнен чохь буржал туху и ца вадийта. ДӀа а, схьа а вуьгуш хьалаьцна волу стаг. Амма эхарт дийнахь вада меттиг яц, хӀунда тухуш ю, цуьнан сий дойуш. Ихса а эр долуш ду цаьрга цул совнаха. Ихса иза жӀаьле олуш ду. Ӏарбоша иза жӀаьле олуш ду. Масала, ахь муха хир дара аьлча, дӀадала жӀаьла. Иза стаг сийсазвар ду. ДӀадала жӀаьла аьлча, сийсазвар ду. Цул совнаха дӀасаца аьлчи ду и сийсазвар стаг. Амма ихса эр ду цаьрга, дӀасаца аьлла. ЖӀаьле олуш долу хӀума эр долуш ду цаьрга. وفي أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Цара еш йолу Ӏамал хилар бахьана долуш бен буй царна и боьха бекхам боху, и жоьжахатин Ӏазап. Цундела кху аято шуна гойту аьлча, айхьа цхьа хӀума дечу хенахь хьажа. И мел нийса ду, и мел бакъ ду, эхарт дийнахь и хьуна мел марха дер ду. Ойла е, хьо мел дукха вехча хьо лийр ву, хӀора дийнахь хьо къанлуш ву. АллахӀа цӀеххьана кхетийта хьуна цамгар, я цӀеххьана хьуна тӀе тухий, хьо тӀе кхетий, ле. Бахьанаш дукха ду хьуна. Цхьаъ кхаьллинарг ца лой, ле, я дӀавижинчохь сама ца волий, ле. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.